Ni sa bula saka na vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One na Domo i Viti, kei kemuni o ni sarasara tiko mai na FBC TV ena gauna vakarautaki oqo na Vakekeli. Noda vulagi tiko ena sigalevu nikua na iliuliu ni noda matanitu, na turaga na Prime Minister, Prime Minister Voreqe Bainimarama. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka Watisoni, au vakabula tale tiko ga vei ira na noda ra vakarorogo tiko mai na porokaramu ni Noda Vanua na sigalevu nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo. Levu sara na itukutuku bibi o ni sa vakaraitaka tiko ena vica na nomuni vosa sa oti. Me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda gauna oqo, na itukutuku e vakaraitaka tiko na isoqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Na itukutuku e ciqomi tiko ni ratou vakaraitaka tiko ni matanitu veiliutaki, nomuni matanitu veiliutaki sa volitaka tiko na noda matanitu ki China. E vakaivei na dina ni tukutuku oqo? Vinaka Watisoni, tukutuku vilecaki, tukutuku lasutaki. E sega ni da volitaka tu noda vanua vua na dua tale na vanua, vakabibi o Viti vei China. Au nanuma de kau tiko mai na veitalanoa oqo ena nodrau veitalanoa tiko o Rabuka vata kei iratou na dua na kabani station mai na 60 Minutes mai Australia. Ia, a vosa tiko ni kina o Rabuka, tukuna tiko ni sa na levu ni noda dinau beka e sa na lai volitaki kina na noda vanua, e sega ni vaya. E levu na matanitu, datou dinau vei China dina. E sa matata tiko mai ni nodatou dinau kece i tuba, e 10 ga na pasede na dinau vei China. E tiko tale ga nodatou dinau vua na ADB, tiko nodatou dinau vei iratou na World Bank. Ia e sega kina ibalebale meda dinau ga me sa da lai volitaka sara kina na noda vanua. E tukutuku ni politiki, e tukutuku ni veivakacacani, e tukutuku lasutaki. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dua tale ga na itukutuku e ciqomi toka ena noda gauna oqo, na veika e vakaraitaka tiko na isoqosoqo vakapolitiki na National Federation Party, me baleta ga na Vunilawa se AG kei ira na wekada na Musulomani, mera sa na liutaka na noda vanua. E vakaivei na dina ni tukutuku ya? Vinaka Watisoni. E vaka na imatai ni nodra veitalanoa na SODELPA baleta na kena volitaki na noda vanua i China. E tukutuku tale ga oqo, tukutuku lasutaki. Ratou, ra kaburaka yavoki na veitalanoa oqo baleta ni me vakacacani kina na turaga na Attorney General, baleta ni Muslim. Ya na sasaga ra saga tiko na veipolitiki, pati ni politiki, mera tawasei keda. E dua na ka vakaloloma, baleta na sasaga tiko ni matanitu oqo meda kau vata mai, meda duavata na ilakolako ni noda vanua. Na veitawasei vaqo e sega soti ni vinaka vua na noda vanua, sega tale ga ni vinaka na noda veiwekani vakamatatamata. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei kemuni o ni sarasara tiko mai na FBC TV, noda vulagi tiko na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Voreqe Bainimarama. Na dua na tikina oqo e veitalanoataki sara tiko vakalevu ka ra usuraka tiko ga mai na dau ni politiki, mai na ito ni veisaqa, na veika e baleta tiko oqo na Bose Levu Vakaturaga. E vakaivei kevaka ena kau lesu mai, ena yaco kina e dua na veisau ena noda vanua? Au noqu vakabauta taucoko Watisoni, na lesu tale mai na Bose Levu Vakaturaga na sega ni kauta mai e dua na veisau. Ena kena veibasai, e dua na veilecaki levu na kauta mai. Na ke sa na mai vakadaberi lesu tale na Bose Levu Vakaturaga. Sa via 10 beka oqo na yabaki na kena sa yali tiko na keda maliwa. E sega ni dua e veitalanoataka vakalevu na kena, nodratou yali, na kena yaga vei keda. E vakaraitaki tiko ga ni sega ni dodonu me ratou tiko, baleta ni ratou tiko ena sega ni dua na kena yaga tale ga ena kau mai vei keda. Au nanuma meu tukuna ga ni sa viavia 10 na yabaki ni ratou yali, e cici vinaka tiko ga na noda vanua. Ko ga e dredre Watisoni, au dau tukuna tiko na noda veivakaturagataki. Mera bula tiko ira na noda veivakaturagataki, noda veikorokoro, noda veitikina, nodra tiko ira na noda turaga bale ena noda veivanua. Ko ga ya ko dredre. Sigi ni yali qo na gone turaga na Tui Macuata, na Tui Cakau, na marama mai Roko Tui Dreketi, sa ra dabe tiko ga qo. Ko ga dredre ya me ra dabe tiko, da vakaturagataki ira tiko, ko kaukaua tiko na noda bula vakavanua. De rairai kauti beka mai na vakasama ya me vaka sa dau kena ivakarau tu mai na veigauna sa oti. E vaivi. Io, me da kila tale tiko ga ni a mai tekivuna na matanitu vakoloni na veitalanoa ni Bose Levu Vakaturaga. A sigi ni da, na noda. Au nanuma meu tukuna tiko ga ni dua na veisau levu e rawa ni mai vakayacora na matanitu baleta ni yali na Bose Levu Vakaturaga. Ni ratou dabe tiko, vaka e cici tale tiko ga e dua na matanitu. Ke vinakata vaqo na matanitu e dua na ka e vinakata me caka, ena tarogi yani vua na Bose Levu Vakaturaga, ratou na qai lai dabe, qai lai bosei. Ena qai da kila vinaka ni 14 na vakailesilesi era dabe tiko ya, vata kei ira nodra vakailesilesi. Sa ra na qai lai tawasea na kerekere lako yani ke via tara dua na gaunisala mai Ba, se via tara dua na wavu mai Nausori. Ena lai bosei taumada tale ga vua na Bose Levu Vakaturaga. E cici tiko o koya, e vaka me cici tale tiko e dua na matanitu. Sa vakadredretaka sara ga na veiqaravi ni matanitu. Kena ikuri, na Bose Levu Vakaturaga e qaravi keda ga na iTaukei. O cei qai qaravi ira na veimatatamata ra tiko qo na noda vanua? O ira na luvedra na Ratu. O ira na China, na Rotuma, na veimatatamata taucoko era tiko qo na noda vanua, o cei na qai qaravi ira? Ko na vakaduiduitaki matatamata vaya ena dredre tiko kina na noda ilakolako. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, daru na tara mada na veika e baleta na social media, qoka na Facebook, ena veitabana tale ni tukutuku sa tu, e vakayacori tiko e levu sara na kakase ena vuku ni veitalanoa, da sega ni kila itukutuku dina e veitalanoataki tiko, se itukutuku lasutaki. E cava e rawa ni caka me tarovi kina, se me ra vakabauta na lewe ni vanua ni dina na itukutuku se lasutaki? Vinaka, o Joni, dua na veitalanoa vinaka oqori me ra veitalanoa ni kina na lewe ni vanua, baleta ko sa dau kau mai vei au meu dau mai sarava se wilika. E levu na itukutuku, e dua na itukutuku levu ni veilasutaki. Ra cakava na veipati ni politiki me ra veivakacacani kina. Sa lakolako sa dau lai tara na matavuvale, ra tara na vanua. Na veivakacacani ya e sega ni daumaka, e sega tale ga ni rawa ni dua na gaunisala e tu vua na matanitu me tarova. O keda ga me da vakavulici keda. So mada ga vei ira na to ni veisaqa ra vakalewena tiko na veitalanoa ni social media. Qai calacala, ra qai vakamaduataki tu ni mai taba tu vua na pepa. Au nanuma de na sega ni rawa ni dua e tarovi ira baleta na nodra dodonu. Ia na tukutuku ra dau vakauta mai, tukutuku lasutaki, e dau veivakamaduataki, e dau ra vakaloloma kina o ira na lewe ni vanua. Au dau sega soti ni dau via vakawilika vakalevu na veitalanoa ya, baleta au kila ni dua na iwiliwili levu ra vosa tu kina o ira na dau veilasutaki na noda vanua. Vakabibi o ira na tu mai vanua tani, o ira na wekada ra tu mai vanua tani, me ra dau vakacacana mai na veimatatamata, vakacacana mai na matavuvale. Sega soti ni vinaka na irogorogo ya. Io, dua na ka lasa, o Joni, dau vakau mai vei au, dau vakau vata mai na nodra Facebook page. Facebook page na veitalanoa ni lotu. Na masu veimataka. E ni sa na dua ni ra vosa tale mai na veitalanoa ni kakase, sa ra veivakalolomataki sara ga, sa sega ni macala e vei na lotu vata kei na nodra itovo dina. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, de rairai vinaka me na dua mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena siga levu edaidai, noda vulagi tiko na iliuliu ni noda matanitu, na turaga Prime Minister Voreqe Bainimarama. Daru lesuva tale mada na veika e baleta na social media, mataqali yalo vakacava e dau tarai kemuni ni o ni ciqoma eso na itukutuku e tukuni ni itukutuku lasutaki? E sega soti ni da yalo vinaka kina. Da na vosota tu ga, baleta na ka era cakava tu ga o ira na tamata, sega soti ni vinaka na nodra itovo. E da na kila tiko ni na mataka na lako tale mai, na siga tarava na lako tale mai, na macawa mai oqo na lako tale mai. Ka ga mo cakava mo guilecava na veitalanoa kece era dau lako mai. Sega soti ni tukutuku vinaka era dau biuta mai, so era dau lasutaka mai na nodra Facebook page beka, na kedra iyaloyalo. E rai so sara ga na wekada ga ra yavaki tu qo, ra lai tabaka mai qai dua tani mai na kedra iyaloyalo me ra vunitaki ira tu kina. Sega soti ni tukutuku me da dau taleitaka na lewe ni vanua o Viti. Kere ni dua mada ga na nomuni vakasala raraba vei ira na lewe ni vanua. Au na sega ni tarova na nodra vakalewena na Facebook, baleta ni nodra dodonu. Ia au nanuma ni ka vakamadua na nodra dau lasu eso me ra lasutaka na dua na veitalanoa dau sa bulabula tiko qo. Ke sa dua e lasutaka mai dua na veitalanoa baleta e dua, ra qai kuria ira na kena vo. Veitalia ke ra kila se sega ni lasu, ra kuria ga na veitalanoa ya. A qai mai ceburaki tu yani so na itovo veitalanoa ni veivakamaduataki ena Facebook. Ia koya gona ya, ko sega ni dua dau via wilika tu kina na veitalanoa ya. E sega ni dua na kena yaga vei au. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, kevaka e tiko na vakatataro, sa na dola tiko ga na talevoni. Vei kemuni na veiciqomi toka mai na noda gauna oqo, naba ni talevoni na 3220900, kei na 7732901. Noda vulagi tiko na iliuliu ni noda matanitu, na turaga na Prime Minister, Voreqe Bainimarama. De rairai vinaka me da rogoca mada eso na vakatataro ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka. Isa, ni sa bula vinaka. Dua la noqu kerekere, kevaka rawa niu taroga la vua na iliuliu ni noda matanitu, dua na taro. Mai na vakatataro. Sa o Viti taucoko oqo sa vakila tu oqo eso na matalawalawa. Ra vakadewataka tiko oqo e dua na ilavo e vakarautaka na matanitu me solia vei iratou na Peacekeeping Association. Era cicivaka tiko oqo e vica, ra sauma tiko 12 na dola dua na fomu. E tukuni ni sa ra vakadonuya o ira. Dua na imusumusu e tini vakacaca na udolu na vula oqo, qai tolusagavulu vakacaca na udolu ni oti na veidigidigi. Au kerea saka la, kerea ni ra vakamatatataka na iliuliu ni matanitu me kila taucoko saka na sotia e luvaisulu, se o keimami na sa cegu tu. Na cava na dina ni veivosaki oqo? Au vakavinavinaka vakalevu na taro oqo, baleta na noda veitalanoa e tarai au tiko vakalevu na veilasutaki e caka tiko baleta na ka e tukuni tiko vei keda na lewe ni mataivalu. Eda sa suka vata kei keda se tiko oqo na loma ni mataivalu, keda na regular force. O yau sa solia na kisi oqo na ligadratou na ovisa, me ratou na vaqaqa mada mai na ovisa na veitalanoa cava sara ga e lai caka tiko vei kemuni ni solia tiko na 12 na dola. Baleta ke dau veitalanoa tiko vata kei iratou na cicivaka tiko na isoqosoqo, vata vakabibi na turaga ni Bua oqo o Tomu Koroisavulevu. E tukuna tiko o koya na 12 na dola me nomuni membership fee, mo ni, na kena isau beka mo ni memba tiko ni Peacekeepers. Sega ni baleta na kena soli dua na ilavo. Baleta na kisi ni soli ni ilavo e sa viritaka i tuba na mataveilewai na baki dua sa oti, baki rua sa oti. Na ilavo mada ga me saumi kina na mataveilewai baleta na kena kau ina mataveilewai e 1500, se waraka tu ga oqo na mataveilewai me sauma yani na Peacekeepers. Ni kua ni vakabauta na lewe ni mataivalu na veitalanoa ni Peacekeepers Association ni na tauri e dua na ilavo. E sega ni dua na veitalanoa vaya au vakadonuya yani, baleta au sega rawa tale ga ni vakadonuya, ni sega ni vakadonuya na mataveilewai levu sa viritaki i tuba na kisi ya ena loma ni 18 beka na vula sa oti. Na levu ga ni kena kau mai me apilitaki na kisi, na levu ni kena viritaki tale i tuba. Vau tukuna tiko se waraki tiko mada ga oqo me ratou mai sauma na Peacekeepers e 1800 me saumi ni mataveilewai na kena kau mai na kisi vei iratou na mataveilewai. Sega soti ni rogorogo vinaka, ra vakalomataki tiko kina o kemuni na lewe ni mataivalu na veitalanoa oqo ni na soli vei kemuni e dua na wase ni lavo e talanoa lasutaki. Na itukutuku sa qai mai rogoca tiko oqo na 12 na dola ya, na 12 na dola mo ni memba ga kina ni Peacekeepers. Sega ni baleta ni 12 na dola mo ni sa na wasea kina e dua na ilavo. Baleta sega ni dua na ilavo e tiko me wasei, o yau sega ni solia e dua na veivakadonui, baleta sega ni dua na kaukauwa tu vei au. Na mataveilewai tale ga sa viritaka i tuba na kisi ya ena baki sa oti. Vinaka vakalevu na taro tiko mai na taro ya. Ke qai dua tale e vinakata me vakamatatataki, rau na qai taro tale mai ni se bera ni oti na noda tou program qo. Vinaka sa vakalevu. Vinaka, vinaka sa vakalevu na ivakamacala. Au kila ni dua tale na wekada sa wawa toka. Ke rawa ni ni qai vakaraitaka toka ga mai na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Qo ga i Navutu, na vua kece ni Tasiri. Turaga ni koro. Dua nona vakatataro vua na iliuliu ni matanitu. Turaga ni koro. Vakasaka nona veivakalivalivataki ma gole tiko qo i. Ko na loma ni Lomaivuna, na Vunisorua, Navutu. Ma waqa tu mai na, ma tu na livaliva va na wabula koya tu mai. Ko na ka rivarivabitaki tiko qo i. Baleta na i na wa basika dua na vakacalaka. Kena karua se warai talo ni waring tu na ni mamu vivale va na loma ni tikina ka qo. Kena levu sa. Vinaka turaga ni koro, au taro mada ga vakalekaleka. Na cava ni kauwai tiko kina baleta na wa ni livaliva bula? Na wa ni livaliva sa bula tu. Ko e tu i cake. Ko na rivarivabi tiko de na mani basika dua na vakacalaka. O, e sa vinaka, au sa na qai vakadeitaka vei iratou na tabana ni livaliva na veitalanoa qori. Ni oti sara ga na daru veitalanoa qo. Naka vakalevu. Naka vakalevu na vakatataro toka mai, ni sa bula vinaka. Kila sa na daku tale na wekada oya. Turaga na iliuliu ni noda matanitu, daru sa na tarai na veika baleta na noda vuli na iTaukei. Rogo tale tiko ga e so na itukutuku mai vei ira na daunipolitiki, mai na ito ni veisaqa, na kena tukuni tiko ni lailai tiko na iTaukei era rawata vinaka na nodra vuli. Dina ga ni sa solia tiko na matanitu na kena saumi na icurucuru ni vuli se free education. Au sega ni ciqoma vinaka na veitalanoa ya Watisoni, na veitalanoa ni lailai tiko na gone ni iTaukei era rawata na nodra vuli. Era rawata vinaka na nodra vuli. Lailai na gone ni iTaukei era rawata vinaka na nodra vuli mai vei ira na veimatatamata. Veimatatamata e so. Oi, de dodonu me dui siki kina. Au nanuma de kena isau beka ga me da cakacaka vakaukauwa na itubutubu, me ra vuli vakaukauwa na luveda. Me ra ni ra vuli vinaka, me ra rawata tale ga na vakatagedegede ni vuli ra rawata tiko na veimatatamata ra tiko na noda vanua. Naka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, noda gauna tiko ni vakekeli, de ri vinaka me na dua tale mada na noda cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa. Noda gauna tiko ni vakekeli, sa na vakuri sara tiko na noda veitalanoa ena noda gauna oqo, de ri vinaka me tauri tale mada e dua na qiri ena siga levu nikua. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka saka. Au vakabula tale ga vua na lewe ni matanitu. Ni bula, ni bula. Atunaisa e Savutalele. Au vakavinavinaka vakalevu na budget ni matanitu sa kacivaki oti. E baleta na ka ni vakavaletaki. Sa baci lako tale mai ko na vunau ni vakapolitiki. Io, Atunaisa mada ga, via raica sara ga na dodonu ni nona digidigi. Ni sa lako tale tiko mai na vunau. Sa vakacava na yabaki na kena kerei tiko na vakavaletaki Savutalele. Au kerea ga me dua na nomuni vakamacala lewe ni matanitu. Vinaka saka. Vinaka na veivalevale ni vosota saka ni. Sa vakanadaku na wekada ya. Au na qai vaqaqa vakamalua beka qori na naba ni talevoni. Ia, me na qai, kevaka na wekada ya, kevaka o ni sa, ke rawa ni qai qiri tale mada mai me rawa ni matata mada na nomuni vakatataro. Ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka, au Joni. Qo ga Roni mai Navakawau mai Taveuni. Vakavinavinaka vakalevu vua na iliuliu ni matanitu. Ni sa bula saka turaga Prime Minister. Ni bula, ni bula. Vakavinavinaka vakalevu na veivakatorocaketaki sa yaco tiko na noda vanua. O sivi keitou qo i Taveuni na koro qo Navakawau. Dua saka na taro na Ia, kerei tiko na veivosoti ni sa cavuka tale na veitalanoa ya. Ni sa bula vinaka, rairai sa nadaku tale ga na wekada oya. De vinaka me daru sa na tara sara na veika e baleta tiko na nodra kaya tiko na dau ni politiki, vakabibi tiko vei iratou na tabana ni veisaqa, na kena a sagai tiko ga o Viti me okati me vanua lotu vaKarisito. E vakaevei, e koto kina e dua na kena duidui mai na kena eda sa vagataka tiko na gauna oqo? Sega sara ga e dua na kena duidui, Watson. Keda vata lotu vaKarisito, qori e tukuni tiko me biu vua na noda constitution, noda yavu ni vakavulewa. Ko ga dredre ko sa ra vosa tiko kina o ira na vosa tiko na palimedi na macawa sa oti, na kena noda dina tiko vua na noda lotu. Ko ga dredre ya. E levu ra vosataka wale tu ga, ra sigi vakaitavitaki ira tu kina. Me ra tarogi tale mada o ira na vinakata tiko na lotu vaKarisito, ra lotu dina tiko se sega. Na vakalevu sara na ivakamacala, e vakaevei e dua na ka vinaka ena rawati mai kina kevaka e okati na noda vanua me vanua lotu vaKarisito? Ena, ni da lotu vaKarisito, ni wase levu ni noda vanua e lotu vaKarisito. Ia na veitalanoa, Watson, na veitalanoa ni vakaduiduitaki mata tamata. Da vinakata tiko me da kauti keda vata kece mai. Na gauna e dua e liutaka kina na noda vanua, na veitalanoa ni lotu. Na lotu cava vaKarisito e sa na veiliutaki. Lotu vaKatolika, Ekalesia, se lotu Wesele, se lotu AG. O cei na lotu vaKarisito ena veiliutaki na noda vanua. Na veitalanoa ya ko vinakati tiko ira na tutaka tu beka mai na lotu mai liu, me kau mai, me ra veiliutaki tale na o ira sigi dau veiliutaki tu i liu. Oqo na veitalanoa ni na nodra vakararavi tiko ira na dau ni politiki vua na so vei ira na lotu. E na veivakaleqai vakalevu. Baleta ira na noda italatala ni ra vosa. E da vakarorogo. E so gona vei ira na dau ni politiki, ra vagataka tiko na veitalanoa ya, me ra rawati ira tiko kina. Ya na ka dau leqa tu kina i liu na bose levu vakaturaga. Ira na dau ni politiki, ra vagataki ira na bose levu vakaturaga, vagataka na bose levu vakaturaga vata kei ira na lotu. Me ra rawata kina na nodra ile. Ya na veitalanoa ko kauti tu mai, vakabibitaki tu mai kina na lotu vaKarisito. Vakacava ke sa dua e vakaukauataka me caka na lotu vakaIdu. Na cava sa da na qai tukuna kina vua na tamata. Baleta ra lelevu tale ga na Idu ra tiko qo. E na noda yavu ni vakavulewa sa tu kina. Sa dui lotu ga vua na nona matalotu. Ka vakarawarawataka, solia na dodonu vei ira kece ga ra via lotu vaKarisito, se lotu vakaIdu, se Muslim, se lotu cava ga. Me ra lotutaka na nodra lotu. E savasava ya, e sega ni na kauta mai na vakaduiduitaki mata tamata. E levu era dau lako tiko mai na veitalanoa ni tara valenilotu. Au sa dau tukuna tiko, sa soli mada ga mai na ilavo, ilavo ni matanitu me sa keitou tara mada ga na koronivuli, na gaunisala, na wavu. Ke dua e via tara valenilotu, me dui tara mada ga na nona valenilotu. Baleta keitou sa tara na valenilotu ni Ekalesia i na koro oqo, ena vinakati tale ga me keitou tara na valenilotu ni Wesele. Ena vinakati tale ga me keitou tara na lotu ni, valenilotu ni AG. Na valenilotu beka ni Idu, na valenilotu ni Muslim. Sa na qai kau mai vei na ilavo me vakatorocaketaki kina na noda vanua. Ni sa bula vinaka. Na Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Noda gauna tiko ni Vakekeli. Au kila ni se bera ni vakarau na wekada oya. Ni sa bula vinaka. Ia, ni sa. Rawa ni keri ga na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. O, mai, wait, bula ka malau. O sega dua ga sa vakarau toso tale mai qo na vanua vakapolitiki. Ia, ni se tekivu na, bera na veidigidigi, na veidigidigi ni sa bera ni na Fiji First. Sa tekivu tu mai na veilasutaki. Keitou qo i Lakeba me lasutaki sara ga na qele ni sa na vakadodonu vei keimami. Vei ira sa, o ira na mai vunau tu qo, ra sa kila vinaka tu na yavu ni vakavulewa. Keimami mada ga qo, keimami tu ga vanua qo, keimami sa kila tu mada ga na yavu ni vakavulewa ni tabu ni volitaki na qele. Qo sa baci caka tale tu na lasu qo. O yau na, o Fiji First tu ga o yau. Ia, dua ga na noqu kerekere vua na turaga Prime Minister. Gauna se caka na veidigidigi, o a digitaki Rika. Baleta o koya sa komisina e stem tiko na gauna ya. Ia, a dua na nona vulagi dokai na retio, a tukuna tiko na dua na ikatolu, dua na ikatolu. Au a mani qai kerekere tu na o yau, sa vakadonui tu o koya. Mai leqa tale qo sa lai cegu ena koya. Sa o Luku Moro ca qo sa mai yalataka vei au ni dua na noqu ijini. Au kere mada ga me dua na noqu ijini cava lailai ga. E sa sega tu ga mai vei ira ka, e sa sega tu ga vei ira ka qo. Sa kere veitalanoa oti na PA, sa tukuna o koya ni sa vakadonui tu. Ia sa waraka tu ga qo, e sa sega tu ga. Vinaka vakalevu. Ta vinaka, qai soli tu ga mai na naba ni talevoni me qai dua e tarai kemuni yani na dua ka tolu, rua na ka tolu. Au vinakata ga meu tukuna yani dua noqu vakamacala tiko na veidigidigi e liu. Ke dua e sa dau lai lasu yani na noda veivanua na veitalanoa ni campaign. Ke sa dua e lasu na campaign, ena mai lasu tiko ena loma ni palimedi. Baleta na digitaki mai o koya, ena digitaki mai ena lasu. Au sega ni vakabekataka ni dua na iwase levu ni ratou na to ni veisaqa ra dabe tiko ya ra digitaki mai ena veitalanoa ni veilasutaki a ra lai cakava. Vakabibi na veitalanoa ni qele. Ni dina sara ni tukuna ni sa tu na yavu ni vakavulewa. O ira na nodra vakabauta taucoko ni levu vei keda e sega ni kila na yavu ni vakavulewa. Ra qai lai lasutaki keda tiko na veitalanoa ni qele. Na yavu ni vakavulewa e liu, na yavu ni vakavulewa na 1970 me yaco mai na 97. Na yavu ni vakavulewa na 97 ko ra sakitaka tiko mai qo ratou na NFP, ko tukuna tiko Rabuka ni a vakaitavi kina. Yavu ni vakavulewa ya e tiko kina na dodonu ni kena soli na noda qele ni iTaukei me volitaki. Na yavu ni vakavulewa qo sa keitou mai vakatabuya ena matanitu na kena volitaki tale dua na qele ni iTaukei me caka vakabisinisi. E matata tu vakasigalevu, na sega ni rawa ni dua e lai lasutaki kemuni kina na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dere vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni qai vakuri tale tiko yani na veitalanoa ena gauna vakarautaki na Vakekeli. Noda gauna tiko ni Vakekeli, noda vulagi tiko na iliuliu ni noda matanitu, na turaga na Prime Minister, Voreqe Bainimarama. Na gauna oqo daru sa na tara mada ga yani na veika e baleti keda tiko na matamata kei na lotu, e liu era dau veitalanoa tiko na dau ni politiki ena, ena noda dusi na veimatamata. Ena gauna oqo era sa veitalanoa tiko ena veika e baleta na lotu se na noda vakabauta. Cava na vuna era sa vakayagataka kina na dau ni politiki mai na itoni ni veisaqa na veika oqo? Vinaka, Watisoni, na veitalanoa oqo e sega ni veitalanoa vou ena noda bula vakapolitiki. Veitalanoa makawa. Mai vakabulabulataki na, au vakabauta rawa ni mai vakabulabulataki na 1987. Na gauna vagalalataki kina o ratou na nodatou peresitedi ni lotu Wesele ena dua na ito mai na lotu Wesele me ratou taura na veiliutaki ya. Au a vosa tiko ni ra vakabulabulataka na dau ni politiki na veiwekani ni o ira na turaga bale ni noda vanua, vakabibi na Bose Levu Vakaturaga, vata kei ira na veiliutaki ni lotu. Baleta o ira oqo ni ra vosa ra vakarorogo na noda vanua. Ra vosa na turaga bale se marama bale se vosa na italatala, ra vakarorogo ira na noda vanua vei ira. Na vanua ya era curu mai kina na dau ni politiki me ra vagataki ira, e nodra ile me ra rawati ira kina na lewe ni vanua. Na gauna oqo, Watisoni, sa lako tu ga mai na itukutuku veisiga o ira na italatala ni lotu Wesele, se ra kaburaka tu ga oqo, ra vosa tu ga mai na veitalanoa ni vunau, na vunautaki ni pati na SODELPA. E dua na ka lolovira vakamadua, vakabibi vei kei au na lotu Wesele, me qai dua na italatala e duri mai me qai talanoataka mai na vunautaka mai dua tale na pati politiki. Au sega mada ga ni vinakata me vunautaka mai na pati na Fiji First. Baleta e sega ni nona itavi ya. Ia ni vosa, era vakarorogo vua na lewe ni vanua. Ni vosa mai, e kauta mai na itukutuku lasu vei iratou na SODELPA, era na vakarogoca na lewe ni vanua. Dua na turaga bale e vosa, ke ra kau yani vua dua na itukutuku lasutaki ni talanoa mai, e vosa mai dua na turaga bale. Keda sega ni kila, da ka ga da kila ni vosa tiko mai dua na turaga bale da vakabauta. E na vanua era dau vagataki kina o ira na turaga bale ni noda vanua vata kei ira na lotu me ra dau kaburaka so na itukutuku ni politiki. E dau ka, vakarorogo mai kina ni levu na itukutuku ya, itukutuku lasu, me ra tokona mai dua na pati ni politiki. Ia na pati ni politiki ya e kaburaka tiko na itukutuku lasu. Dua na lako tiko mai vei na itukutuku vei ira kece na vanua ra rua a vutu, a vuki tiko na to ni veisaqa ena nodra caka campaign. Dua na tukutuku valo me ra lai vagataki tiko ira na noda italatala. Me ra lai vunautaka tiko na nodra ituvatuva ira na veipati qo. Na ka, rairai sa vagataki tale tiko ga vakalevu, era vagata, era vunauti ga vakapolitiki vakalevu vei ira na tiko mai na koro. Era ni dua na vuna e ra sa gole tiko ga kina vakalevu me ra laki vunau vakapolitiki ena veikoro, ni vakatavutani kei ira na wekada era tu ena veikoro lelevu. Sega, na veitalanoa qo, veitalanoa sara tiko ga ena koro lelevu. Na itukutuku lako tiko mai baleti ira na noda italatala. Ra vosa tiko e valenilotu, ra lai liutaka tiko na campaign ni so na pati ni politiki. E so ni rogorogo vinaka. E kila vinaka dua na noda italatala qase a lai lewe tu ni palimedi. Nodratou veikau na SODELPA. E so ni rogorogo vinaka me kau tu ira na noda italatala me ra vagataki me ra lai lewe ni noda pati palimedi. Me ra qai lai vosa tu mai, au sa sega ni kila, o talatala vosa tu mai qo o talatala se dau ni politiki. Na gauna lai duri mai kina na tutu ni vunau, sa da sega ni kila tu, e vosa tu mai na italatala se vosa tu mai na dau ni politiki. Koya au nanuma na noqu kerekere vei ira na dau ni politiki, me ra kua ni vagataki ira na noda italatala. Era vakalolomataki kina ira na noda italatala. Vinaka, au kila ni dua na wekada sa wawa toka. Ni sa bula vinaka. Na Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Qo na turaga ni koro veivuke, Sinuvaca i Koro. Na vatataro ga e tiko. Ni o keitou e bera sara tiko. Keitou e ni vale ko se ni oti sara qo rua na yabaki vei Winston. Levu vei keimami qo keimami tauri yaya vei Manubhai. E lako tu mai na neimami yaya ni vale, e lakolako sara tu ga mai valalai me se yaco mai qo, era sa liu tu mai qo na simede sa ra mai ca tu. Dua ga na vataro, e cava beka e rawa ni dua na veivuke, e dua na tikina beka? Vinaka levu. Na koro mai vei qo? Mai Siga? Mai Sinuvaca i Koro. O, sa iko na turaga ni koro? Io, turaga ni koro veivuke tiko. O, turaga ni koro veivuke. Qai biu tu mada ga na nomu naba sa na tiko qo? Ni oti ga na veitalanoa qo sa na qiri yani me vakamatatataki mada mai na itukutuku biuta mai qori. O, e sa donu, vinaka vakalevu. Rawa ni kerea ga na nomuni naba ni talevoni? Ko beka sa tiko qori. Na ono wa? Na, e? Rawa ni kerea ga? Io, na, e sega ni laurai noqu naba. Io. Io, sa vinaka. Vinaka, dua tale na wekada sa toka, ni sa bula. Ni bula vinaka masaqali. Au a bula tale ga vua na noda liuliu ni matanitu. Ni bula. Sa vakalevu na veivatorocaketaki, na vakalevu na veiqaravi. Tarai keimami sara mai na, io, na veikoro vakaviti. O au qiri tiko qo i Vadravadra i Gau. O, dou bula, dou bula mai Gau. Dou bula mai Vadravadra. Vinaka. Dua sa tu ga na taro. Dua beka na neitou generator. Dei tiko na dua na neitou generator ni koro. A tou a sa veitalanoa me sa mai kau. A sa caka na veitalanoa me sa mai kau, a sa ratou waraka tiko na valenivolavola me sa mai kau, e se bera tiko me na yaco yani? Bera saka. Io, o cei dodonu me mai kauta? Na dua vei keitou me lako vaya ni se o ratou na tabana qo me ratou na vakauta mai. Nomuni naba ni talevoni sa tiko qo, me qai, oti qo na qai dua e qiri kemuni yani. Na veitalanoa qo se lako makawa mai, sa vaka au kila tiko ni sa vakadonui na kena soli na nomudou generator. O, vinaka vakalevu. Naka. Vinaka vakalevu. Qo ga. Naka. Naka, dua tale na wekada sa wawa toka, ni sa bula. Ni bula vinaka, ni sa bula vinaka na turaga na liuliu ni matanitu. Ni bula. Vinaka. Oqo saka ga mai Yacata. Dua saka ga na vakatataro. Dou bula mai Yacata. Ni bula vinaka. Na neitou koronivuli a mai basu ena vula o Tiseba na yabaki sa oti. Me yacova saka mai qo sa mai cegu saka tu na cakacaka. Sega tale ni dua na cakacaka se toso. Dua saka ga na vakatataro, ena qai rawa beka na gauna cava me mai vakacavari kina na ka e baleta na neitou koronivuli. O Vula Koroga, vinaka saka vakalevu. Ni vosa tiko mai ni a basu? O ratou mai basubasutaka, o ratou na contractor, o ratou a mai vakayacora na basubasu. Sa mai bau mai basutaka tale ga na nodratou vale ni vasasaqa na qasenivuli. Me yacova saka tu mai oqo, sega tale ni dua na cakacaka e caka, sa voleka tale oqo ni mai cava saka na yabaki oqo. Sa vakabau, sa na vaqaqai ni oti sara ga na veitalanoa oqo. Vinaka saka vakalevu. Vinaka, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula, ni bula. Bula vinaka, liuliu ni matanitu. Ni bula. Qo i naba 5. I Taveuni. Waimaqera block. Dou bula mai Taveuni. E dua a tukuni me vakarautaki yani tale a simede mai na January, na February me yacova oqo, sa sega ni lako mai e dua. Me au mai dua tale. Keimami e va e macawa keimami wai, keimami unu ga i na wai maca. Ni tau ga uca qai vuqa. Vinaka vakalevu sara. Naba 5. Mai Taveuni. Naba, ni tukuna tiko mai dua na naba 5 na cava? Waimaqera. Ia, e sa vinaka. Sa na qai vaqaqai ni oti na veitalanoa oqo. Vinaka vakalevu sara iliuliu ni matanitu. Vinaka. Qo Juliana, kuca i Waimaqera. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai na noda gauna oqo. Dere vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakacavari tiko yani na veitalanoa ena gauna vakarautaki na Vakekeli. Noda gauna tiko ni Vakekeli, mai noda vulagi tiko na iliuliu ni noda matanitu, na turaga Prime Minister Voreqe Bainimarama, da sa na lakova tiko oqo na iotioti ni wasewase ni veitalanoa ena gauna vakarautaki na Vakekeli. Turaga na iliuliu ni noda matanitu, levu sara na dau ni politiki era vosa tiko ena veika e baleta tiko oqo na noda cavuti raraba na lewe ni vanua ena yaca Fijian. Vakabibi tiko oqo vei iratou na isoqosoqo, na iliuliu ni isoqosoqo na SODELPA. Ia, vakaraitaka tiko na marama iliuliu ni Tabana Veisaqa, ka gole tale tiko ga mai na isoqosoqo na SODELPA, Ro Teimumu Kepa, ni duavata na vakasama ena noda cavuti raraba na lewe ni vanua kece e Viti ena yaca Fijian. Cava na nomuni, e rawa ni dua na nomuni vakamacala ena vuku ni tikina oya? Vinaka Watson, na veitalanoa ya, na kena vinakati me cavuti raraba vei keda na vosa na Fijian, me kauti keda vata mai. Na Fijian e sega ni vosa vakaviti. Na Fijian na vosa vavalagi. E dua na vosa e rogorogo vinaka vei keda na lewe ni vanua, me dau tauvi keda ni da sota mai na dua na vanua tani. Vakabibi ni da sota na vanua tani. O ira na noda ra tu mai vanua tani, ra kilai ira tu ga as a Fijian. Veitalia na tamata cava ra tiko kina. Ia rau sa veiba tiko mada ga qori o Rabuka vata kei na marama liuliu ni Tabana Veisaqa e palimedi. Na veitalanoa qori, e kila vinaka tiko na liuliu ni Tabana Veisaqa na dina ni veitalanoa, ni da cavuti taucoko na Fijian. Ni na vinaka vei keda. Kena ibalebale ena sega ni wasea na noda, ena sega ni wasea na noda lotu. Na veika e baleti keda. Sega sara ga ni dua na ka e wasea. E tukuni tiko ni na ca vei keda na iTaukei ni dua tale e kacivi na Fijian. De duidui beka na noda politiki. Ia, au sega sara ni dua na, sega sara ni milamila kina ke dua tale e kacivi na Fijian. Ko ga dredre ni lako yani na noda vanua. Vinaka, au kila ni sa na matata tiko yani na ivakamacala eda rogoca toka ena noda gauna ni gauna vakarautaki oqo na Vakekeli ena sigalevu nikua, noda vulagi tiko na iliuliu ni noda matanitu, na turaga na Prime Minister Voreqe Bainimarama. Sa va na yabaki na nomuni veiliutaki. Na cava na ituvatuva levu ni sa bau rawata ena loma ni va na yabaki qo? O, vinaka Watson, na noqu ituvatuva, tuvatuva sega ni loma ni va ga na yabaki, se tekivu ga mai na noqu tekivu mai na matanitu na 2007. Dina ni qai mai caka na veidigidigi na 2014, qai mai digitaki kina noqu matanitu. Se kuri tiko ga mai na veivakatorocaketaki a caka tiko mai na loma ni vica na yabaki ni se bera na veidigidigi. Sega ni dua na veisau. Taketetaki tiko ga na veivakatorocaketaki na noda vanua, na ta ni gaunisala, na caka ni wavu. Sa da raica tu qo na kena vakavinakataki na noda veikorokoro, vakabibi na tauni lelevu. Io, na veitalanoa levu tu dua beka au nanuma ni kamikamica vei au na qarava beka na vuli. Vakabibi noqu, na kena vakasamataki me soli na nodra ivodovodo na noda, ira na luveda, na vuli wale. Me yaco sara na scholarship sa soli qo vei ira. Sa toso tale qo na scholarship, na vuli na university, sa toso i na ciwa na drau vakacaca na, o ira na toppers. I liu a dau yaco tiko ga na ono na drau. Sa tosoi tale qo me ciwa na drau me soli vei ira na noda gonevuli na veigaunisala taucoko ra dredre kauti keda na vanua vinaka na veisiga ni mataka. Ena kena inaki tiko na sasaga ni noqu matanitu, na kena vakavinakataki tiko na vuli, na soli wale ni curucuru, me vakusakusataki ira mai na noda itubutubu, ira na itubutubu me ra vakusakusataki ira na luveda me ra vuli taucoko. E levu dau levu tu na vosa, au sa sega ni sauma rawa na icurucuru, sa sauma qo na icurucuru na matanitu. E liu dau levu tu na vosa, sa sega ni saumi rawa na ivodovodo, sa soli wale qo na ivodovodo. Ira mada ga na tu mai na veikorokoro ra sega ni yacova mai na, ra sega ni vagataka na lori se basi, e saumi na waqa me dau kauti ira, me ra dau vakalele kina ni ra lako na vuli. Dua na vuna au taketetaka tiko vakalevu qo na veitalanoa ni kena caka ga na vuli vei ira na noda lalai ena veikorokoro. E mositi au tiko na rogoca ni so na kindergarten era dau lako me ra lai curu i bure. Dua tu na macawa ra lako, ra veibiu na Siga Tabu vata kei ira na nodra itubutubu, ra qai dau lai lesu mai na Vakaraubuka. Sa qai tiko me vaqarai so na ilavo me dau kuri tiko ga, me dau tara tiko na nodra koronivuli na veikorokoro. Kalasi dua, kalasi rua, kalasi tolu, kalasi va. Baleta qo era sega ni dodonu me se ra biuta na matavuvale, sega ni dodonu se, so se bera ni se kali. Vakasamataka tiko na nodrau vakanananu na tubutubu ni sa na lako dua na gone me sa lai tu dua na macawa taucoko, me lai tu tani tu dua na gone, yabaki ono se yabaki lima se yabaki vitu. Na cava beka na lai kania, vakacava beka na nona tauvimate. E batabata beka na bogi nikua na nona moce. Na kauwai kece ya au vakasamataka tiko ke rawa ni vukei ira tiko na vakalevu na matanitu na kena tara na koronivuli qo me ra kua ni lako, me ra tiko ga na nodra veikorokoro. Taketetaki tale tiko ga na nodra lai curu i bure me vakavinakataki na nodra itikotiko, soli na ilavo me ra kana kina. O ira na curu i bure, sa solia tiko qo na matanitu na ilavo ni kana, na kana i curu, vei ira na curu i bure. Vei ira na noda lalai, soli tiko vei ira na sucu vata kei na Weet-Bix me ra kaukaua kina na yagodra ni sa ra ka lalai. Sa ya na ituvatuva au nanuma ni tuvatuva vinaka vei au niu a tekivuna mai na veitalanoa ya, na veitalanoa vei ira na gonevuli. Au nuitaka tiko ni na tomani tiko ga na veitalanoa ya. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vakaivei, o ni sa marautaka tiko na veika sa qarava tiko na nomuni matanitu ena gauna oqo, me yacova tiko mai na gauna oqo? Marau vakalevu. Se sega ni, na veisiga kece ga e nanumi tiko me dua na ka me na caka. Ratou qiri tiko mai qo, so na vanua e lutu vata kei ratou mai koro, se sega ni yaco yani vakavinaka na nodratou yaya, koya me na qaravi me ratou na laurai o ratou na tabana ni Commissioner Eastern Office, me ratou raica se cava e leqa tiko i kea me vakavinakataki. O ratou mai Lakeba sa soli rau tiko beka mai na nodratou ilavo ni one third, two third, se bera tiko ni yaco yani na nodratou waqa. O ratou mai Gau na nodratou generator. Ko na vuna lutu vaya me keitou vakavinakataka tiko yani na veiqaravi vata kei ira na vakailesilesi vakamatanitu. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko yani na ivakamacala ena noda gauna oqo. Na cava tale e se vo me qarava na nomuni matanitu? Veisiga kece ga ni veiqaravi o Joni, ena vaqarai dua na ka me caka me vakatosoi tu ga kina veivakatorocaketaki ni noda vanua. Noda vulagi tiko na noda gauna ni vakekeli, na iliuliu ni noda matanitu, na turaga na Prime Minister, Voreqe Bainimarama, sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni ciqoma tiko na veisureti, mo ni mai vulagi tiko ena gauna ni vakekeli ena siga levu nikua. Me mai cava toka na veitalanoa, vakaevei sa vakadeitaki tiko e dua na tiki ni siga me na qaravi kina na veidigidigi? Vinaka Joni, sa tarogi tiko vakawasoma vei au na taro qori, na taro ni tiki ni siga ni veidigidigi. Ka ga e matata tiko vei keda ni veidigidigi ena caka na yabaki qo. Ke sega ni caka na, e levu ra, tau ni veisaqa ra nanuma tiko de na caka na loma ni January se February se March. Ia au via tukuna ga vei keda raraba na, ni dola tu na noda vola ni yavu ni vakavulewa, e dolava tu na gauna me yacova na ka 20 ni Noveba. Me na caka kina na veidigidigi. Ke mamali na ni caka ga e dua na vula mai qo se vula mai muri, me yaco yani na vula o Noveba. Au na qai raica mada na ituvatuva e tiko. Levu tiko na bose lelevu kei vuravura e vinakati me na vakaitavitaki au kina. Vata kei na matanitu, vakabibi na veitalanoa ni veisau ni draki. Na laurai, laurai vakataucoko tiko ni sa na qai lai, kena itinitini sa na qai kaburaki mai na siga ni veidigidigi. Ena lai laurai liu na turaga na peresitedi, na lai vakadeitaki vua na, vakadeitaki vei ira na siga ni veidigidigi, sa na qai tukuna mai o koya, ko sa dau qai kena vosa tu ga vakataulevu na writ ni election, sa na qai solia mai na turaga peresitedi. Sa da na qai matata kina na siga ni veidigidigi. Eda vakavinavinaka tiko vakalevu vua na iliuliu ni noda matanitu, na turaga na Prime Minister, Voreqe Bainimarama. Mai noda vulagi tiko ena noda gauna ni vakekeli ena siga levu nikua, sa na cava tale tiko ga kina na noda iwase ni gauna oqo.